Сескъунайлан викӀули кӀестехунри, лей викӀули цаэстехунри, нуни балути адамтул леб. ХӀяб-хӀябал, ов-ов виштӀатер саврухунри, лей вакӀили просто. Эра кӀесихуни чу таман анки, лас вахъилар хӀеркӀулен. Хунри урухбукӀуса уже. Любой заман лей дикӀур, умар сени. ИшбархӀи дукӀура воспитание бедес гӀянза дудешни дерхӀелизе или. Дудешизе агара воспитание, дерхӀелис сен нукъяхӀен воспитание. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ихвандан хӀердукӀехӀе динозви. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Аллагьис дедза бахъаб. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша бусурмантала агахъули дурхъадарибил. Гьайра, Аллагьис дедза бахъаб. Дурхъай ХӀябиб МухӀяммад саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам нуша умматла дарибил. Аллагьис дедза бахъаб. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша кадихьнила дехӀиба жамагӀятичил барахъес цахӀнадяхъибил. Аллагьис дедза бахъаб, гӀелала хӀебелгъуй. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша сай гьануршуй хӀялкьализе кадиахъес тавфикь барибил Аллагьис бахъаб дедза. Динла узбе, Аллагьла Расул хӀядис леб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, муъминте узбе, укӀар, ца кьаркьалаунте саби, укӀар, ца чархунте саби. Ца адамла кьаркьайке ца биркӀан идзес бехӀбихьалли, гӀур ахирла лебилра кьаркьайке температура ахъбурар, гӀур ула някъ саби идзуй или гӀеларте биркӀантес паргъатдеш бурхӀебурар. ИхтахӀелике, динла узбе, нуша муъминте адамтуле ца кьаркьалаунте адамте дубхӀели, нушала кьаркьулира, гӀур нушала бусурманте узбе, гӀур ихтахӀелике рузбе, биштӀате, хулате, идзуте, арате хӀеили, ихтахӀелике къийизе бикибхӀели нушала бусурманте узбе, нушала кьаркьулира паргъатдули, эркиндули, ялдули кадиили паргъатдесра лайикьил хӀебурар. Кьаркьалайке ца биркӀан идзухӀели лебилра кьаркьала зигар букӀулана. ИхтахӀелике бусурман адамисра зигар ухъа, Аллагьике чар ухъа, гӀур ихтахӀелике Аллагьизе тиладиукӀес гӀур лайикьил урар. Динла узбе, Аллагьни вакьгӀятуни кадиркахъу сари, ихунте секӀулти кадиркахъу. ГӀур гӀела калунтегъунтес дарс лебахъахъес багьандан, гӀибрат асахъес багьандан. ГӀур история, сират гӀелавадтули, история сес буруя, гӀур адамтулала ахӀвалте сагадукӀуцар. ГӀур ца 100-200 дусла духӀна цагъунти журала секӀулти сагадукӀул, сагадукӀул дашар. ГӀур историязи хӀерукӀалли, 200-300 дусла духӀна, гӀур цагъун-цагъунти мешу-мешути барабардешичил цадехӀ журала вакьгӀятуни кадиркур. Адамтулес Аллагьни ГӀязза ва Жалла ихуна гӀядат бихьибил саби. Динла узбе, Кьуръайзи Аллагь укӀар ГӀязза ва Жалла, рахли, укӀар, нуни хӀушаб дарибти нигӀматунес хӀушани шукру барадалли, укӀар Аллагь. Нуни, укӀар, хӀуша сен-алра нигӀматунези имцӀадирури, укӀар. ГӀур вягӀда барили саб Аллагьни: «Ла азиданнакум», сен-алра имцӀадирури, укӀар Аллагь. А нигӀматунес шукру барни букӀуси саби, динла узбе, Аллагьни гӀес гибил нигӀмат нигӀмат сабни багьули, гӀур Аллагьни сунес барибил нигӀматизи се-секӀайзи бузахъес гӀягӀнисабал ахъ нигӀмат багьули, Аллагь разииркуй мела ахъти нигӀматуни харждиралли, ахъси саби шукру барни букӀуй. ИшбархӀи хӀердукӀахӀелли нуша детахъдикибти замунтази кадикибти вакьгӀятунаки. ХӀятта бусурмантаки ихунти эркиндешуни дакӀиб сари. ГӀур бусурмантала центр Иракь бубил замана, ихмела гӀилмуртеки ахъили, ихӀе гӀилмуртала, гӀилмула центр буи сабни. Их заманала пача убил адамни ибкӀар, нуни, ибкӀар, жуз белкӀунил адамис, ибкӀар, гӀилмула баянтачил жуз белкӀунил адамис, ибкӀар, их жузла багьала мургьи лугасра, ибкӀар. Жузла багьала мургьи лугасра или багьахъуб укӀар пачани. Сагамад лукӀухӀели, ихцад гӀяхӀял жимгӀяти хатӀича лукӀули бути хатӀ хула даахъиб укӀар. ВелкӀуни хула ваахъес манда. Ихини се саби, динна узби, иргъахъуй? Адам мурт ахиратизекан валкӀа, дунъялике дяхӀ мурт эралира, ахират батули, дигалар хӀейгалар Аллагьни гӀебиахъу. Их замана, укӀар, ихти лукӀути адамтулани, гӀялимтани хулали лукӀес бехӀбихьиб укӀар, почерк хула ваахъили. Хулати жузи дирес бехӀбихьиб. Ал хӀебуцалира, хилап ал хӀебикалира, хилап дикахъили масъулти. Их масъала сесен бурара или лукӀули, бяхӀсани дирули, ихъуна хӀяйке бикиби замана бусурманти, се бариба Аллагьни гӀязза ва жалла, монголти или кабухъахъа. ХӀятта бурили саби, муртӀара буриб Акрамуддин рахӀимагьулла. Умарсар адамтули саб ахти кӀачӀбизурти. РакӀили хьунул адамни кибали укӀар ца кьукьа Умарсулела. РакӀили къалбиримни укӀар мурчӀичал. Иш гъя духӀна кӀачӀдизе хӀуша или рукӀиб укӀар Умарсар адамтизе. Шушки кавхилара сен ну. Гъя духӀна кӀачӀбизули буиб укӀар шишхӀебулхъули. РакӀили кабуршиб укӀар хьунул адамни Умарсулела кьукьа. Ихси саби, динна узби, Аллагьни гӀязза ва жалла ихъуна гӀядат бихьибил саби. Рахли Аллагь сай акӀахъубил, гьар секӀа Халикь сай Аллагь. УлкӀахъан Аллагь сай. БубкӀахъанра Аллагь сай гӀязза ва жалла. Рахли, укӀар, Аллагьни акӀахъубил махлукь, адам, сай акӀахъубил Халикьес мутӀигӀхӀевакӀалли, сай акӀахъубил Халикь, улкӀахъан Аллагьизекан уруххӀейгалли, сунекеманра удила даражализи акӀахъубил махлукьизека урухергахъис укӀар Аллагь. ИшбархӀи пикридухъехӀе, динна узби, бусурманти кел хӀяйке. Нуша кел хӀяйке. ЖимгӀяй пачалихъ сав, лебилра алавла бусурманти урухбукӀуси. Се иргъахъи, сени вархьиру их секӀайке? Рахли лебилра кабухъа удила хъулбарес буруца. Ах замана, ах хьунул адамни къалбарибил замана урухбукӀахъули гьанна. Ай, нушани жугьутӀуни или кьабулра хӀебирира, ва амма ки ахтизек урухдукӀахъулра Аллагьни ишбархӀи. Сейс? Нуша акӀахъубил Аллагьизека урехи камбурхӀе. Рахли нуша Аллагьизека урухдукӀути кьалекьан, урухдукӀес гӀягӀнил тяхӀялизи, Аллагьни дарибти нигӀматунес хӀисабдирути кьалекьан нушани, Аллагьни нуша сесен дихӀяра, сесен далтахъира, сесен кумек бириба Аллагьни гӀязза ва жалла. Сегъуна цӀакь лугиба нушаб? Адамни хӀисаб ара хӀебируйла калугиб цӀакь. Ва амма ки ишбархӀи нуша хӀерхӀлара, зягӀиплара, урухдукӀулра, сейс? Нуша акӀахъубил Аллагьизекан урехи камбубхӀели нушаб. Саби букӀу ца варе ихти. Чула цавайдеш лебил кьалекьан нуша мякьлар кестуртен ихтис. Цавайдеш агара нушала, тӀутӀу давниван. ТӀутӀу сес дура нуша? Аллагьла диннизи цавайги хӀедикниван. Ихвандан хӀердукӀехӀе, динна узби, Иракьике хӀеръали, тӀутӀу-кьакьабарес. Гьини се бариб жугьутӀуни? Се сабри аят хӀебиуи? Ахра саб, ахара саб пасадеш. Сириялизи хӀеръали, тӀутӀу-кьакьабариб. Се саби лукьуй? Чула вари Шамла гӀялимти букӀиб. Замана лябан, Аллагьни иш эркинни балтути ахӀенна, сунела махлукь пасадбубхӀели букӀути вари, ихти къалмагъар дехӀдихьесадик. Ца, кӀел, хӀябал дус сади Акрум Зерени рахӀимагьулла, Кьуръан бакьахъес или. ГӀур ХӀясан гьиту укӀиб, нуша, иш Шамла адамтани валули ахӀенра, ва амма ки нушаки Аллагьни ца балагь лябахъу. Дахъал нигӀматуни, нигӀматис ал хӀисаб хӀедиран дура нуша Шамла гьалули или. Се балагь бакӀиба, динна узби? Чула духӀна саб алхахъун Аллагь. Ахъу бакӀибтизи урухбирахъул. ТӀутӀу-кьакьабариб. Агара. Кавиэс хъулри агара. Беркес кьацӀ букьян агара. Гьанна иха урехчи киб вара царал пачалихъес. Бусурмантала духӀна сар, динна узби. Бусурмантала духӀна бусурманти улхул. Сейс, динна узби? Аллагьизакан урухигал адамни се биру? Аллагьизака урухигибил адамни адамла уркӀи белхъи-белхъахъа, адамике някъ ахъхӀебурцу, адамла хӀи дурахӀейкьу, адамла адамдешике гачеркур, адамла масике гачеркур. Цаца секӀултазика чариру Аллагьизака урехи. Ва амма ки Аллагьизака урехи агарвали, жанивар урар адамла дере. Жанивар. Сейс? Ахин селизекар урехи кара? Урехи агар ахил. Нушани кидаиб сари. Аллагьизак урехи агарвали, жаниварни жаниварес хӀедирути адамтулани адамтулес дирул кидаиб сари нушани. Ихвандан, дайша, динна узби, пикридулхъи. Аллагь укӀар иха, гӀязза ва жалла: «Ла ин шакартум ла азиданнакум», укӀар Аллагь. Рахли, укӀар, нуни хӀушаб дарибти ниъматунес шукру барадали, укӀар Аллагь. «Ла азиданнакум», сен алра нуни хӀуша ниъматунези имцӀадирури, укӀар Аллагь. ГӀеббаахъили: «Ва ла ин кафартум», укӀар Аллагь. Рахли, укӀар, нуни хӀушаб дарибти ниъматунес алхӀисаб хӀедарили, ниъмат сабни вяхӀхӀебагьули, гӀур хӀушаб дигули гьанна дила ниъматунира датули, шукру барес вяхӀхӀебагьули, хӀуша ихди ниъматунезака чардадали, укӀар Аллагь. «Инна гӀязаби ла шадид», укӀар Аллагь. Гьабура, гӀяхӀял буцӀаригахъес, укӀар Аллагь. ГӀяхӀял буцӀаригахъуй гӀязаб леб дила, укӀар Аллагь. Аллагьни дерцахъахӀе, Аллагь. Аллагьни дарибти ниъматунес шукру бирантазикан дарахӀе Аллагьни, я Аллагь. Дайша, динна узби, пикридулхъехӀе. Еэки бакӀайкиман гӀякьлукар адам ихуна сай, укӀар, секӀал кибаибил замана ахӀизака гӀибрат асили, ахуна хатӀализи сай кахӀейкес кьасбири адам. ИшбархӀи кидиулрага, динна узби, нушани, Аллагь, Аллагь, бусурмантаги дашути ахӀвалти? Дайша, нуша чардухъа, тӀатӀдухъа, денцӀули, аргъили, пикридухъа. ЧардулхъехӀе Аллагьике, тиладидукӀехӀе Аллагьизе, ялвардидукӀехӀе Аллагьизе: «Эй, дила Аллагь». ИшбархӀи нуша дулгулра, аммаки нуша дукӀура, мусулман адамла ярагъ валга сав, Аллагьни валгаваралли, валгас жаваб луга дукӀура. Сесен саби нушан валгабири? Валга сесен бирура нушан? Сесен дулгура нуша Аллагьизи? Аллагьла Расул хӀядис леб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гьини, укӀар, хӀушазика мункалуси ал кибаалира, укӀар, някъичал барсбара, укӀар, их. Рахли, укӀар, някъичал барсбарес хӀеврадли, укӀар, лемзини гъайа, укӀар, адамизи: батега, узи, иш секӀал или. Рахли лемзини гъайнилизиканра эминдеш агали, ахъу къалмагъар ларгӀнили гьанбиркали, укӀар. ХӀеврадли хӀу някъ хӀербарес, хӀела уркӀилис валера хӀейгули ахъахъа, укӀар, ахини ах секӀал бирнилис. ГӀябдурахӀман Адани, рахӀимагьуллагь, арбагӀизикан их хӀядис учӀухӀели, их хӀейгули ахъахъни сесен саби хӀисабируй? Сесен саби их хӀейгули ахъни буруй? Диннизи фасаддеш кибаибил замана, ах фасаддеш бирнилике хӀейгули ихъахъуй, се тахлике, сесен хӀейгули ахъес гӀягӀни адамис? Их хӀейгули ахъни, укибада, рахӀимагьулла, яла нешике, яла рудзилике, яла хьунуйке жимжа барибхӀели, яла хьунуйке, яла нешике, яла рудзике, гӀур ихтахӀелике секӀай зулму барили, гӀур ихтахӀелике, гӀур бархӀебареси секӀайчил адам зулму барибил замана, се биру адамни, се барес хӀядули урара, ца хӀейгули ахъили урар ахъес. ИхтахӀелике уркӀи-уркӀилака хӀейгули ахъили, ихӀе вес гӀягӀни саби, мункар кибаибхӀели. ИшбархӀи мункарти цецалира нушани кидиути. ХӀебали, адгӀафул иман, укӀар. ВегӀла зягӀипил саби иман ихӀе хӀейгули ахъахъни. ИшбархӀи нушан судурдули хӀейгули ихъули нуша вахъ секӀал ахӀену? Судурдумнили кебили хӀебали имайзи цеца гӀяхӀял зягӀипти кил дурехӀе нуша. ИшбархӀи, динна узби, пикридухъая чан. Масала, нушала акӀубтани, биштӀатани сисарал кидиути, гӀяхӀтини шукру барес, яра Аллагьни ниъматуни сарни багьахъес нушани се хӀянки бирулрал, гӀяхӀ секӀайке. ГӀур нушала акӀубтани селике баракьни бурул сабал, гьачам пикридулхъехӀе гӀяхӀ секӀайке. Масала, нушани хӀянки барес гӀягӀнисавни нушала акӀубтес. Ахила гьади, мисайс, хъа дехӀнакан ГӀумар сар адамани, гӀур виштӀатесра, сунесра, хъалибаргес мягӀишат барес или хӀянки барес дураурхуй сайри. Хъулатини, масала, ГӀумар сар узуй сайри, хьунуйни хъулила бируйра барили виштӀатечал руй сари хъули хьунул адам. Гьанна се буба? ЦабехӀти адамтули букӀес бехӀбихьиб, хунри адамтес дикӀали сес бурхӀебуруй бузес. ГӀур осухӀебуруй секӀал се леба иха бузалира? ГӀур цабехӀтани, масала, чан дураухъа хӀерали, дигали харавизекан, арсавики баикиман, кида дигара хӀерая чанишани, тукениб хӀебхуй мердугагар, села дигара, дегӀарчагара. Села дигара абхьа, вайчар саб. Се бурули хӀянки? Дудеш дураурхуй сай арц барес или, узес или, дудешла замана агар биштӀатеке хӀерес. Улагь нунира бируйра, арц или неша дурарерхуб. ГӀяхӀял иштӀал вали арку сунечал варх, ведил телефон, верехӀе ахъайки телефойзи сай. ВиштӀатеке хӀерали хъунти очкив диили, сунела Аллагьни бихьибил секӀал леб саб, сягӀят мелерцар хӀулбес, лехӀбес, сунела отдых бируй замана леби саб. Куругли сутки хӀерукӀули уалли рахъ телефойзи, таман хӀянки хӀулбел использовать дариб нахъти, батарейка кабирулан телефон, хӀулбел зарядка кабиили, очки бечаса биштӀати. Ихцад ахӀал телефонтези веткили. Ва ма ишбархӀи пикри, гъайдукӀура нуша ушкула зарал икӀ барес гӀян саб, иш барес гӀян саб или. Вот ахти биштӀатани кида или, дахъ или постоянно иргъули ахти. Лерилра гӀяхӀти секӀултези сабни. Воспитание хӀебакӀибил ахатӀан. Дудешра узули, нешра узули дарибти лерилра арц се биру бегӀла? Ула дерхӀе игра бикахъили сай, яра наркотикунизе ара сай, ярала секӀара сай или, хӀула лечить варес гӀян сел гӀяхӀти дарибти арц леричи хъар. Цецале бехӀунти адамти. Цецале бехӀунти адамти. ИшбархӀи нигӀматуни сесен сари нушани баяндирути. НигӀматуни сесен баяндирулра биштӀатес? Цаъара иштӀал леву тиктоклизи нигӀматуни кахӀеркӀуй? Аллагьла нигӀматуни сари ишди ибхӀели. Ютуб бихьили хӀеркӀуй цаъара иштӀал леву нушала? Аллагьла нигӀматуни сари ишди или бихьили вягӀза кахӀеркӀуй. Кидала хӀеркӀуй, биштӀатла хӀеркӀути, хъулатала гӀямали хӀеркӀуй. Кино кайили хӀеркӀур, сягӀят байхъу, 2 сягӀятни. Гьамаки вягӀза лебали, масала, 5 минутки манара кай, чи сай или хӀеркӀур, ризаман уцахъ. Вообще аркьяти вягӀза дирес алан тянук. Кино бекер букӀар 2 сягӀятла. ВягӀзалики дудеш сен лехъес дигун. ИшбархӀи дукӀура воспитание бедес гӀянза дудешни дерхӀелизи или. Дудешизи агара воспитание, дерхӀелис сен нуку яхӀен воспитание. Сунези агара барх. Сунени балаен балахӀен, се барсахӀен сунени. Сайра узу сай. Пикридухъа гьачан цаница дуцили рете проблема сан шучу шаларте. Сес бузуте хьунре? Ахиладес сес иш гӀяхӀял хӀези гьалтер бузес. Сес кьунайлан викули кӀесте хьунре, лей викули цаэсте хьунре, нуни балути адамтул лев. ХӀяб-хӀябал, ов-овал биштӀатер сабра хьунре лей бакӀили просто. ХӀера, кӀеси хьуначу таман гӀянки, ласвяхъилара хӀеркӀулен. Хьунре урухкӀуса уже. Любой заман лейдикӀур хӀу марсени. Гьуна улукьуса рахъ барес гӀянки. Гьачан пикридухъи гьачам, цецала хӀял дарсдулери нушала шилизел планетаби адамтала. Иш э букӀве, иш э дукӀе пасадешуни ахъу дашули, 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 дашули. Ихеса Аллагьни хӀербиалли гӀякьлубази гӀямли бурцу лебилра. Леб се хъайбурцу гӀямли? Сес амру нагьи дукӀай? Цалис авуцали ца тема масала. ХӀуни кӀели, хӀу кӀе укӀуй сайри. ХӀуни кӀели, хӀу кӀе укӀуй сайри хӀу или. Жура-журал тализи. Ихай-хай гъайру иша-ишар каварлирху. АхӀен, тӀани те видео дуцес. Хъер, ахӀен, дурцухӀели, гӀярулигай ши, хӀебули, вахли, вахли гӀярулигай. БучӀутер бахъ букӀусав, мисайс, цабарна ушкула зерен, да? КӀел классизе, вегӀлара вайтин вирутели кабуки бихибхӀели, кӀел классе бучӀхӀебучӀути декӀал дугу агара. Лебилра бучӀуцав нушала вайтинир дирура. Се багьандан? Сес кьунайлан гӀяхӀ вайтин ирхӀейрахъес. ХӀера, удзи, хӀу ушкула зеревинхӀели, хулала хӀурмат барес гӀягӀни саби ил кайэс, дудешлара агара замана, узуй сай. Дудеш агара замана, нешлара агара замана, ахра рузуй сар. Телефуй закон ахӀенни ахти сарки диути. Партала хъуку пархукӀуй леву, учительки бирхъуй леву, занкӀируй леву, ахти сар ахӀенки диути. ИхӀе дукӀули цаница дуцили гӀела-гӀела ардашухӀели нуша бусурманти. ИхӀе Аллагьни гӀямли ца, валлагьи, урцуса бусурманти. Аллагьни бариби нигӀматес шукру барес хӀебалахӀели нушани, динна узби. ГӀур пӀакьасахъили ахъу Аллагьни ца балагь лабяхъусу. ГӀур вегӀла лебил дунъялики ва ил гӀявкьи сянсаб дулгӀи. Улгес гӀягӀнисаб. Аллагь се укӀар, ГӀязза ва Жалла? ХӀед гьамадлихӀела, эркинлихӀела, укӀар Аллагь. ХӀуни ну гьануша, укӀар. Нуни хӀед дарибти нигӀматунес хӀуни шукру барили. ХӀед гьамадлихӀела, хӀуни ну гьанушасли, укӀар Аллагь. ХӀед къиянбухъунхӀела, нуни хӀули хӀейкӀури, укӀар Аллагь. Нушаб эркинлихӀела, нуша Аллагьики чардулхъули ахӀенра. Аллагьизи дулгули ахӀенра. Аллагьизи тилади дукӀули ахӀенра. Аллагьис шукру бирули ахӀенра. Эхеса вес гӀягӀнил ил. Бара къиянбухъунхӀела, бара сунела вес гӀягӀнилизи кан 1, 2, 3 градусла температура ахъбубхӀели, гье, Аллагь, зягӀиплирага, урули ахӀенрага, ил чарулхъуй балуй саб. Къиянбухъай кеман, дайша, динна узби, чардухъи Аллагьики. ГӀядабухъай кеман. Аллагьни, ГӀязза ва Жалла, рахли Аллагьики чарухъа. Аллагьни: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», укӀар Аллагь. Нам дигахъуй дила вали адамичал хӀуни душмандеш даралира, укӀар. Нуни ах адамичал дав балахъас, укӀар Аллагь. Нуни валталтас, укӀар, дила нам дигуй адам, качиркуй адам. Дайша, динна узби, Аллагьла диганти дес, нушаб эркинлихӀела чардулхъи Аллагьики. ГӀур биал нушаб къиянбухъун замана Аллагьни далтахъар нуша. Аллагьни тавфикь бараб, динна узби. Аллагь разииркуй тахӀялизи гӀямру деркӀахъес. Аллагь разихӀеркуй вайна батахъули. Аллагьни барай ибил барахъили, урехтахӀели ке батей ибил батахъес Аллагьни тавфикь бараб. Гьанна.